ข่าวประเสริฐ คำนำ กระโดมสี่สู่ยักษ์ เลี้ยงหมู่โธ่ยาปังต่อตี้อลี และเรื่องสำคัญที่สุด แต่เจ้าอปังวื่น และข่าวดีสำหรับหมู่เจ้า จะฮู้สู่ยักษ์ อุดตะมังข่าวดีอลีนี่ และจะจะม่ง ฮูบประกอบ ป้ออปังเสียงนี่ จะม่องฮูบต่อตี้ ปิ่นหยุดเสียงอลียามยื้อกระติน เพื่อตะมังตะมังเสียงอเฮอเนยฮูบอลี ฮูบที่ 1 แต่กอกแต่เค้า อโลวื่นแล้ว แออ่องอีอีมิดยักษ์ อ่องอีอีแม่ประแทนกับอตัก โลกอตันแอเฮอ ความเอาโฮมเนยเอาออกดาก อ่องอีอีแม่อุดอนาหุง อุดอตักรู้จักดาก แม่มาคลาง แม่ประลองกับอากร อ่องอีอีและกุนอีคุมฮึดโลกตุยักษ์ ฮูบที่ 2 พระคัมภีร์ หนังสือเนยฮูบอาลีคือหนังสือของอ่องอีอี อย่าวื่นอุ่นเจ้าฮู้ พระคัมภีร์และคำของอ่องอีอี ปีนปะตื้ยเจ้ากับเลี้ยงลาวของอ่องอีอี อ่องอีอีแปงก้นสู่ยักษ์ เจ้าจะปะตื้ยอุ่นก้นดอยักษ์ กะวื่นแต่พระคัมภีร์ ฮูบที่ 3 การเนรมิตสร้าง อ่องอีอีเนรมิตอุดแอสู่แนว อ่องอีอีเออจงเกิดคือ สู่แนวกะเกิด ปิ่นจื้อเกิดกะเกิด อ่องอีอีแม่ประแทนกับแม่ดากทะเล พระองค์กะเยาว์แล้วอตักกะเกิดคือ แต่ละวื่น อ่องอีอีแม่แนวแอชีวิต อุดก้าเนยดาก อุดอจอยแป้นเนยประแทน แม่สัตว์ดอแนว อ่องอีอีแม่สู่แนวโดยโกกะเยาว์ของพระองค์ และป้อพระยิมที่ปิ่นแม่ติ่นสู่แนว อ่องอีอีแม่แอแต่แนวดีๆ ฮูบที่ 4 อาดัมกับเอวา เนยพระคัมภีร์เอะว่า อ่องอีอีแม่กุนตามพระฉายาของพระองค์ อ่องอีอีปั้นกุนจงกับกุนเก้อ ก้นกึจากขลุยอตัก กุนกะอยู่ล่อนอสุมุย ล่อนพะเลอยีมของเปิ้ม กุนจึงกะลายแอชีวิต เมื่ออ่องอีอีแม่กุนจงแล้ว อะนาเอะออแอกู้ พระองค์แม่อุ่นเปิ้มนำสติ พระองค์นุ่มตะโกกสลิงข้าง มิดอั้นลูวื่น แล้วแม่อุ่นแม่งล่อนตะโกกคือเก่า ส่วนตะโกกสลิงข้างที่อ่องอีอีนุ่มลูจากกุนจงอะละ อ่องอีอีอุ่นและกุนเก้อ แล้วกะป้าวื่นอะแก่กุนจง แล้วกะอะแต้นกุนจงเอะอาดัม อะแต้นกุนเก้อเอะเอวา กุนกูอาลี และบรรพบุรุษของก้นทุกเผ่าพันธุ์ อ่องอีอีอุ่นเปิ้มแออำนาจ เบิ่งแยงสู่แนวที่อ่องอีอีแม่กึ เนยป่อยอ่องอีอีแม่ อ่องอีอีอะยางตี้อะแก่กะเปิ้มทางห้าน และอ่องฮักของอ่องอีอี อ่องอีอีอนุญาตอุ่นอาดัมกับเอวา อั้นพะเลอทางโปยติ่นสู่ลำ แอมิดลำอ่องอีอีอออุดอั้น แอมารซาตาน และศัตรูของอ่องอีอี วื่นอะยวงอาดัมกับเอวา อออุ่นตะมังโกอ่องอีอี อาดัมกับเอวาตะมังโกมารซาตาน อั้นพะเลอทางอ่องอีอีอออุดอั้น ปิ่นแม่บาปต่ออ่องอีอี พลิกญิมจักกับอ่องอีอี อ่องอีอีจื้ออาดัมและเอวา ลูปะฮี่จักโปยที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ละวืน กุนสุยักจึงและบาป ออตะมังโกอ่องอีอี ปะตื้ยเอะตอตี้จะแอคนทกยาก ธนูตู้ติ่งเจิด ฮูปที่ดำ คาอินกับอาเบล อาดัมและเอวา แอก่อนหานยัก ซื่อคาอินกับอาเบล อาเบลและกุนตะมังโกอ่องอีอี คาอินออและคือละ ปิ่นและกุนจังไห้อาเบล แอมิดมือ ปิ่นตินกะเจิดอาเบลสามพยอง อ่องอีอีลองโทษคาอิน อ่องอีอีมาหืดกุนแม่ผลิกบาป อ่องอีอีตั้งยิมและหมู่กับกุนซูยัก แต่บาปตินแยกเจ้ารู้จักพระองค์ ฮูปที่พะลู่ โดบของโนอาห์ กะลายตี้ดอซัวอายุกุน โจ้ก่อนของอาดัมกับเอวากะดอกือ ปิ่นสุยักแอแต่และก้นบาป ออเสียโกอ่องอีอี แม่บาปกะดอกือ อ่องอีอีตัดยิมทำลายปิ่น แม่อุ่นเกิดดากท่วม แต่แอกุนจงมิดยักที่ตะมังโกอ่องอีอี กุนจงอะละซื่อโนอาห์ อ่องอีอีจื้อโนอาห์แม่โดกอี นายาแม่โดบอุ่นโนอาห์ลอดจากดากท่วม โนอาห์แม่โดกอี กะดอจ่อมเนย โนอาห์ปะตื้ยเปิ่ม แต่เปิ่มออตะมังโก อ่องอีอีเอะดากยาวืนท่วม แต่ก้นพวกอะละ ออตะมังโกของโนอาห์ และหมู่แม่ความผลิกบาปต่อตี้ ฮูปที่ปิ ดากท่วมโลก อ่องอีอีหนุ่มสัตว์สู้แนว แนวละกู้วืนอาแก่โนอาห์ โนอาห์ตินหนุ่มสัตว์หมู่อะละลอนเนื่อยโดก แต่ละโนอาห์กับปะเกอ ก่อนพะย่องทั้งป่ายัก กับก่อนกะแม่นลอนเนื่อยโดก เนื่อยโดกแอกุนสามยักกับสัตว์สู้แนว อ่องอีอีกะดิดอะบูโดกจากละปีมือ อ่องอีอีอุดมาเลื่อยทะเลื่อยแฮง ดากผุ่งกึจากอะตัก และเวลา 40 มื้อ ดากท่วมโลกทั้งฮึด กุ่นออตินเนื่อยโดก ถล่มดากเจิดฮึด แอแต่ขะลัวโนอาห์รอดชีวิต เปิ่มตะมังโกอ่องอีอี แม่นำอ่องอีอีปะตื้ย ฮูปที่สาม อับราฮัม ซาราห์ และอิสอัค ดอจ่อมต่อวื่น โจ้ก่อนของโนอาห์ ดอกือสุมือ และก้นดอเผ่าพันธุ์ อับราฮัมกะและก่อนของก้นเหล่าอะละ เปิ่มและก้นแป้ง และตะมังโกอ่องอีอี อ่องอีอีจื้ออับราฮัมวื่นปะตื้ย อุ่นปีนลูปะฮี่จากกะเวินของปีน ตี้เนื่อยอะตักบอนตะมา อ่องอีอีสัญญากับอับราฮัมเอะ ก่อนโจ้ของเปิ่ม ยากะลายและเผ่าพันธุ์อีแอกำลังดอ กุ่นทั้งฮึดเนื่อยโลกตินฮับพรของอ่องอีอี อับราฮัมและซาราห์ปะเกอคาลาแล้วออแอก่อน แม่คือยื้อเปิ่มตะมังโกอ่องอีอี ออแออะเฮออีกัวอ่องอีอี อับราฮัมแออายุ 100 จ่อม และซาราห์แออายุ 90 จ่อม ทั้งห้านแอก่อนกุ่นจงมินยัก อับราฮัมตั้งซื่อก่อนเอะอิสอัค อ่องอีอีอุ่นพรสุยัก กะลายพานอิสอัคกับโจ้ก่อนเปิ่ม ฮูปที่จีน โมเสสและบัญญัติของอ่องอีอี ก่อนโจ้ของอิสอัค กะลายและชนชาติอี ปิ่นเอะชนชาติอิสราเอล โมเสสกะและก่อนโจ้อิสอัคมินยัก ปิ่นหว่างยิมตะมังโกอ่องอีอี มิดมืออ่องอีอีจื้อโมเสส อุดกึผู้ตะมังพระองค์กะเหย้ากะปีน และอ่องอีอีอุดพระบัญญัติกับโมเสส อุดวืนปะตื้ยประชาชน โมเสสลองจากผู้พะล้อมพระบัญญัติ อ่องอีอีปิ่นอากีดเนื่อยก่อนกี้ อ่องอีอีอยากอุดกู้ก้นตะมังพระบัญญัติของพระองค์ ฮูปที่ 10 พระบัญญัติ 10 ประการ พระบัญญัติของอ่องอีอีมอบตากับโมเสส และสิ่งประเสริฐ เนอแม่นำพระบัญญัติของพระองค์ ยาตินฮับพรจากอ่องอีอี พระบัญญัติแอจังลี อุ่นเจ้าแป้งกระโดมสี และตะมังโกองค์อีอีพระองค์เดียว อย่าแม่กระโดมสีบูชารูปเคารพ อย่าลูพระนามองค์อีอีเอะเหมาะสม จงอหีวันที่ปี และมื้อปีขององค์อีอี และมื้อบริสุทธิ์ ก่อนจังตะมังโกกับอุ่นเกียรติองเบอ อย่ากระเจิดกุน อย่าแม่ผลิกประจงปะเกอเปิ้ม อย่าโลมหังเปิ้ม อย่ากระแดกเปิ้ม อย่าโลภเปิ้มวืนแลของเจ้าของ รูปตี้ 11 การถวายเครื่องบูชาไถ่บาป เนยสมัยของโมเสส ขันเนอแม่ผลิกพระบัญญัติขององค์อีอี หนุ่มแกะตี้กระเจิดคนละตู้ ถวายแลเครื่องบูชาองค์อีอี แกะอะละต้องเจิด เพื่อฮับโกผลิกแตนผู้แม่ผลิกพระบัญญัติ และการเตือนอุดเจ้าฮู้เอะ ออตะมังโกองค์อีอี และโกผลิกต่อองค์อีอี แกะจังแลสัญลักษณ์มิดอย่าง จะดีอุดอะนะเอะการไถ่บาปเทียอี เพื่อมอย่าวืนอีมิคลึก องค์อีอีแอแผนการ ส่องก่อนพยองมิดยักของพระองค์ คือองค์เยซู ลองวืนโลกนี้ เพื่อแลเครื่องบูชาไถ่บาปของกุนซูยัก รูปตี้ 12 พระผู้ช่วยอุดรอดที่องค์อีอีสัญญาตะ ดอซั่วอายุกุนต่อวืน องค์อีอีตินใส่ทูตสวรรค์มิดยัก ลองปรากฏโตแก่กุนเกอขะหม่ายซื่อมารี มารีตินหมั้นกับกุนจงมิดยักซื่อโยเซฟ ทูตสวรรค์กะเหย้ากับมารีเอะ เธอแลกุนที่องค์อีอีฮักแป้ง ตะมังโลด เธออย่าแอก่อน แลลูก่อนพยองอุ่นซื่อเอะเยซูวืนซอยเจ้า มารีเอะ เหตุการณ์อย่าเกิดตินคือยื้อ โซ่แลกุนเกอขะหม่าย ทูตสวรรค์ตอบเอะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์อีอีจะเสด็จลองวืนเนยกับเธอ เหตุฉะนั้นก่อนที่เกิดวืนจะตินเอิ้นเอะก่อนขององค์อีอี แล้วทูตสวรรค์ตี้ปะตื้ยโยเซฟเนยอะโปอาลี โยเซฟเอ้ย อย่าสะเลินที่ฮับมารีวืนแม่ปะเกอ ก่อนเนยขะอั้นของมารีวืนแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ลูแลกุนจงซื่อเยซู โยเซฟตินนมมารี วืนแลปะเกอ แต่ออตินนำกับมารี รูปตี้ 13 กำเนิดองค์เยซู เนยยามอะละ พระกษัตริย์แอโกสั่งอุดประชาชนซูยัก ตี้จดทะเบียนสำมะโนครัว เนยกะเวินของเจ้าของ โยเซฟกับมารีจั่งอะย่างตี้จดทะเบียนอุที่เมืองเบธเลเฮม ที่อุของเปิ้ม ตี้ฮอดออแออุนำ แอแต่คอกงัวและมารี แต่ก่อนองค์เยซูยามอะมา ทูตสวรรค์ปรากฏแก่กุนอะแจมแกะเนยท้องนา เอะคุลีองค์เยซูลองซอยเจ้า เปิ้มตี้ปะตื้ยกุนอื่นตะมัง โซ่นุ่มข่าวดีวืนปะตื้ย เอะองค์เยซูคริสต์เจ้า ตินบังเกิดแล้ว เนยยามอะละ ทูตสวรรค์ดอองค์ปรากฏโตเนยพระแทน อะแตนเพลงสรรเสริญองค์อีอี กุนอะเจมแกะกะเหย่าเอะ เจ้าตี้เบธเลเฮมตี้เบิ่งองค์เยซู ฮูปที่ 14 องค์เยซูและพระอาจารย์ องค์เยซูเนยอุของโยเซฟและมารี เมื่ออายุติน 12 จ้อม มารีกับโยเซฟป้าพระองค์ตี้กรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ตินกะเหย่ากับพระอาจารย์กุนอีของประชาชน พระองค์ตะมังและหันเปิ้มซูยักอะปังประจักษ์ประหลาดยิม ที่พระองค์ฮู้เรื่องราวขององค์อีอีแลอย่างดี องค์เยซูอายุติน 30 จ้อม พระองค์ปะตื้ยประชาชน แอดอยักเสื้อ แต่ก็แอดอยักออเสื้อ คอยขัดขวางงานของพระองค์ ฮูปที่ 15 องค์เยซูแม่มหัศจรรย์ องค์เยซูแอฤทธิ์แออำนาจ วืนแต่องค์อีอี พระองค์แม่แนวอัศจรรย์ดอแนว ปัวกุนทะนูตูติง แม่อุดกุนมัดตูนอะนะฮุง แม่อุดกุนเจิดแล้วลอบหลายกืออีก แม่อุดกะอยู่อีอะย่างออกดาก กุนอะนะแนวอัศจรรย์อะลี เปิ้มเซียเออพระองค์วืนแต่อ่องอีอี เปิ้มประหลาดยิม โกกะเหย่ากับการแม่ของพระองค์ เอ่ยสามสุยักษ์ อ่องเยซูแอฤทธิ์แออำนาจซอยเจ้าติน ฮูปที่ 16 อ่องเยซูทนทุกข์ อ่องเยซูแม่แนวอัศจรรย์ดอแนว แอกุนดอยักษ์ตี้นำพระองค์ พระองค์ปะตื้ยกุนถึงปะตื้ยด้านตี้ของอ่องอีอี อ่องเยซูอะย่างวืนปะตื้ยความฮักของอ่องอีอี และนำกุนสุยักษ์ตี้อะแก่อ่องอีอี กุนนำศาสนาเกิดความจังไห้แอยิมคาลิ เปิ้มออเซียเอออ่องเยซู และกุนที่อ่องอีอีซองลองโลกอะลี เปิ้มผ้าพื้นบัญญัติของพระองค์ ออยอมเออเจ้าของ บาป กุนนำศาสนาใส่หลายอ่องเยซู พระองค์เออเปิ้มยอมตะกกปอตะกกหนุ่มตะเกอ แม่มงกุฎเซอออกพระองค์ อ่องเยซูและกอนของอ่องอีอี แออำนาจแม่อเฮอกะติน แต่พระองค์ออขัดขวางเปิ้มเลย พระองค์ฮู้ดีเออและแผนของพระองค์ ฮูปที่ 17 อ่องเยซูปะคึงเนยทั้งกางเขน ตะกกหนุ่มอ่องเยซูตี้ปะคึงเนยทั้งกางเขน พระองค์เจิดเนยอิดทั้งอะละ แต่อะโลอะโลตะกี้การปะคึงเนยทั้งกางเขน และการกะเจิด กุนแม่ผลิกกฎหมาย แอนักโทษกะเจิดกุนห่านยักษ์ปะคึงทั้งพระล้อมกับพระองค์ แต่อ่องเยซูออแม่นนักโทษกะเจิดกุน พระองค์ออตินแม่ผลิกออฮอเลย เจ้าสุยักษ์และกุนบาปสมควรเจิดเนยความผลิกของเจ้าของ แต่อ่องเยซูยอมโทษแทนเจ้า พระองค์เสด็จลองวืนเพื่อไถ่บาปแทนเจ้า อันเจ้ายอมรับเออเจ้าผลิก อ่องเยซูกะอภัยอุดเจ้า ฮูปที่ 18 อ่องเยซูลอบหล้ายกึแต่เจิด พายศัตรูของอ่องเยซูคิดเออตินกะเจิดพระองค์แล้ว แต่เหตุการณ์ออแลคือละ อ่องเยซูเจิดเนยทั้งกางเขน หมู่ของพระองค์หนุ่มศพของอ่องเยซูตี้อันตะเนยถ้ำ กะดิดดานลอนถ้ำด้วยก้อนกีอี ห่านมื้อกะลายตี้ เนยมื้อที่ป่า อ่องเยซูลอบหล้ายกึจากความเจิด เนยเวลาละ แอกุนเกอหลังยักษ์ หนุ่มขะเลียงอะหอมตี้อันตะเนยงานศพ ตี้ฮอดเปิ้มอะนะก้อนกิกกะลิ้งลูแต่ถ้ำ ศพอ่องเยซูกะอาเฮียนำ แอทูตสวรรค์ห่านยักษ์ปะตื้ยเออ อ่องเยซูลอบหล้ายแล้ว ออแอศพแล้ว พระองค์ออตินเนยอะลี อ่องเยซูคริสต์หมอกะทั้งเยวลี ปีนชนะความเจิด ชนะสะมาออดีตลอดตี้ ฮูปที่ 19 โธมัสเซีย แต่ละอ่องเยซูลอบหล้ายแต่เจิด พระองค์แม่อุดกุนอะนะ พระองค์กะเหย่าจักอันเจ้ากะเปิ้ม แอมียักษ์ซื่อโธมัส ออตินเนยบ่อนละ โธมัสออเซียว่าอ่องเยซูลอบหล้ายมีเทีย โธมัสเออออะนะอาซูเหล็กไหลเนยซี้พระองค์ โซอาเซีย เนยวืนตินสามมื้อ อ่องเยซูแม่อุดกุนอะนะอีก เทียอะลีโธมัสเนยบ่อนละนำ โธมัสจั่งลองกะเหย่าเออ พระองค์ลอบหล้ายแล้วแท้ๆ โซเซียแล้ว อ่องเยซูกะเหย่าเออ มีอะนะโซจั่งเซีย แต่กุนออะนะกะเซีย กะปอยิมแล้ว ฮูปที่ 20 กึสวรรค์ แต่ละวืน อ่องเยซูลอบหล้ายจากความเจิด พระองค์เนยกับหมู่ของพระองค์ 40 มื้อ แม่อุ่นกุนดอยักษ์อะนะ พระองค์กะเหย่ากับกุนของพระองค์เออ ຕີປະຕຸ້ຍຄົນສູ່ຊາດ ອຸ່ນແລະໝູ່ແລະສາວົກຂອງພະອົງ ຕີປະຕຸ້ຍອຸ່ນເປີ້ມລັກສາສິ່ງສູ່ແນວ. ຮອດເວລາອອງເຢຊູກຶສະຫວັນ ພະອົງຕິນແມ່ພາລະກິດຂອງພະອົງເນີຍໂລກອາລີແລ້ວສູ່ແນວ ເນີຍອີລະ ກຸນຈະໝອງພະອົງ. ອອງອີອີວືນຮັບອອງເຢຊູກຶສະຫວັນ ແອກະຫອຍເມກວືນນຸ່ມອອງເຢຊູ ແລ້ວແອທູດສະຫວັນຫ້ານອົງແມ່ອຸ່ນກຸນອານາ ປະຕຸ້ຍເອີ ອອງເຢຊູລອບຫຼາຍ ວືນອີກພະອົງກຶສະຫວັນ. ພະເຢຊູສັນຍາເອີ ພະອົງຊິກຶຕຽມບ່ອນພິເສດ ຕາອຸດຜູ້ເຊື່ອພະລະຍິມພະອົງ. ອີລະຄືແຜ່ນອາຕັກສະຫວັນ. ໝູ່ເຈົ້າເອີຫຸພະອົງຊິວືນມື້ຍື ໝູ່ເຈົ້າຕຽມພະລ້ອມເນີຍຕະຫຼອດ ເພາະເນີຍມື້ອາລະກຸນຕີ ເຊື່ອພະເຢຊູ ຈະນຸ່ມກຶເນີຍກັບພະອົງ ເນີຍອາຕັກສະຫວັນ. ໝູ່ເທີດໍຍັກພະລ້ອມ ທີ່ຊິກະມະພະອົງ ເນີຍມື້ທີ່ພະອົງຈະວືນບໍ່. ຮູບທີ່ 21 ຖັງກາງເຂນ ອໍແອເຮີ. ແມ່ເຮີ ອອງເຢຊູຈຶ່ງຍອມເຈີດ ແລະອອກຖັງກາງເຂນ ອໍຕິນແລະກຸນຜະລິກ ແຕ່ສະຫຼະຊີວິດຍອມເຈີດແທນກຸນບາບ ອໍເຈາະໂທດ ຄວາມບາບອາລະ ແບ່ງເຈົ້າ ຮູ້ຈັກອອງອີອີ. ອອງເຢຊູຍອມເຈີດໄຖ່ບາບອຸ່ນເຈົ້າ. ອອງເຢຊູບໍລິສຸດຈາກຄວາມບາບ ພະອົງແລະຄືກ້ອນແກະຂອງອອງອີອີ. ເຈົ້າເຊື່ອອອງເຢຊູ ພະອົງອະໄພອຸດເຈົ້າ ແມ່ອຸດເຈົ້າແລະກ້ອນຂອງພະອົງ. ໜ່ວຍຮູບຕໍ່ຕີອຸ່ນເປີ້ມ ຫຼອນພະລະຍິມຊີວິດຂອງກຸນເຊື່ອອອງເຢຊູ. ຮູບທີ່ 22 ຫ້ານດ້ານອາຍ່າງ. ກຸນເຈົ້າສູຍັກ ຫ້ານດ້ານ, ດ້ານຊີວິດອັນອີ ແລະ ດ້ານບາບ. ກຸນເຈົ້າສູຍັກ ແອທຳມະຊາດບາບ, ຕິນຮັບວືນແຕ່ອາດຳບັນພະບຸລຸດຂອງກຸນ. ອອງເຢຊູ ແລະ ຫ້ານດ້ານອິດຕີຮອດສະຫວັນ, ດ້ານອີຕີນະລົກ. ເອີຍ ຊາມສູຍັກອາຍ່າງດ້ານອາຍື ກະອຸ່ນກະເຍົາກັບພະອົງ ເອີ ອະທິຖານຕໍ່ຕີ. ຂ້າແຕ່ອອງອີອີ, ພະອົງຍິ່ງອີ ແລະ ບໍລິສຸດ. ໂຊຍອມຮັບເອີ ໂຊແລະກຸນບາບ. ພະອົງເນີຍອອກຖັງກາງເຂນ ເພື່ອຮັບການລົງໂທດແທນໂຊ ຫຼື ຍົກໂທດອຸ່ນໂຊ ຫຼື ຊຳລະ ໂຊຈາກບາບ ຫຼື ອຸ່ນໂຊແລະກ້ອນພະອົງ. ໂຊຈະອາຍ່າງນຳດ້ານຂອງພະອົງ ແລະ ແອຊີວິດກັບອອງ. ໂຊເຊື່ອວ່າເຈີດກະລາຍຈາກໂລກອາລີ ໂຊຈະເນີຍກັບພະອົງ ເນີຍອາຕັກສະຫວັນ. ຂອບຄຸນອອງອີອີ. ອະທິຖານເນີຍຊື່ອອງເຢຊູເຈົ້າ. ອາເມນ. ຮູບທີ່ 23 ກ້ອນຂອງອອງອີອີ. ຮູບອາລີ ອອງເຢຊູ ຖ້ວມຮັບກຸນສູ່ຊາດພັນ ອໍວ່າກຸນອາລະ ແລະໜື່ ພາສາຍື ອໍເອີ ກຸນອີດ ກຸນອີ ກຸນຈົງ ກຸນເກີ. ກຸນອາລີເຊື່ອອອງເຢຊູ ຕິນແລະກ້ອນຂອງອອງອີອີ. ເປີ້ມອາຍ່າງເນີຍດ້ານແຄບ ນັບຕິກຶສະຫວັນ. ກ້ອນຂອງອອງອີອີ ແລະຂະລັວອີ ມິດຂະລັວຈັກ ແອກຸນລວຍ ກຸນທອກຢາກ ກຸນຫຼອກ ກຸນຈ່າຍ ກຸນຫຍຸ້ມ ສູຍັກແລະກ້ອນຂອງອອງເຢຊູ. ຮູບທີ່ 24 ແອຖານະຕາມາ. ຢຽວລີອອງເຢຊູເນີຍໂລກອາລີ ແອຄູປະຕຸ້ຍສາສະໜາທີ່ອາຫັງມິດຍັກ ກຸນຈົງຊື່ນີໂຄເດມັດມິດຍັກ ອາມາອາໂຮມ ຕີອາແກອອງເຢຊູ ເພື່ອຕີຫານພະອົງ. ອອງເຢຊູຕິນຕອບດໍແນວ ແມ່ອຸ່ນເປີ້ມປະຫຼາດຍິມດໍ. ຄັນເນີຍຢາກແລະກຸນເນີຍຂະລັວຂອງອອງອີອີອາລະ ຕ້ອງຕິເກີດຕາມາອີກ. ກຸນເຈົ້າສູຍັກ ຢາກລອນແລະກຸນຕາມາເນີຍຂະລັວອາລີ ຕ້ອງເກີດເທື່ອທີ່ຫ້ານ. ເກີດມິດເທື່ອ ເກີດຝ່າຍຮ່າງກາຍ ເກີດເທື່ອທີ່ຫ້ານຝ່າຍຈິດວິນຍານ. อ่องอีอีจะประทานชีวิตตะมาอุเจ้า เจ้ากะแลกนของอ่องอีอี ฮูปตี้ 25 การเสด็จวืนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อืกพระเยซูจะเสด็จคือสวรรค์ พระองค์ตินสัญญากับหมู่สาวกของพระองค์เออ จะอุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลองวืนหลังจากพระเยซูคือสวรรค์ 10 มื้อ หมู่สาวกวืนฮ่วมจัก แล้วกะแอเสียงมาแฮด คือปะแทนอาแตน แอกุนแอกุย คือฮูปไล่ เอาออกสาวกแต่ละยัก พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลอง หมู่สาวกกะบันตีนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ นึ่ยเหตุการณ์อะลี อ่องเยซูตินสัญญาตะ แอกุนดอชนชาตินึ่ยกรุงเยรูซาเล็มบันตีนำ แต่วิญญาณบริสุทธิ์ เปิ้มกะเยาวภาษาของชนชาติต่างๆ นึ่ยซุ่มเปิ้มเออการอัศจรรย์ของอ่องเยซูแม่ มื้อละแอกุน 3000 กุนฮับเชื่ออ่องเยซู กูมื้ออะลี วิญญาณบริสุทธิ์นึ่ยนำกุนเชื่ออ่องเยซูซูยัก ฮูปตี้ 26 อะยางนึ่ยความแจ้ง กุนออเชื่ออ่องเยซู อย่าแลคือกุนจงนึ่ยฮูปมุด อะยางดานอะโฮม เปิ้มอะยางตำก่อนกิ คาลูดอเทีย อออะนาฮุง แต่เจ้าเชื่ออ่องเยซูคริสต์เจ้า เจ้าอย่าแลคือกุนจงนึ่ยฮูป อะยางแอแซง กุนอะนาดานออคาลู อ่องเยซูเออ อ่องแลความแจ้งของโลก กุนนำเจ้าวืน อออะยางบอนอะโฮม แอแต่ความแจ้งแห่งชีวิต อ่องอีอีประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อนำดานผู้เชื่อ อุ่นอะยางนำดานของพระองค์ ฮูปตี้ 27 กุนตะมา กุนติดตามอ่องเยซู กุนอะละและกุนตะมา แอญิมปรารถนาตะมังโกอ่องอีอี เปิ้มขอบคุณอ่องอีอี ตี้อภัยความผลิกบาป และอุดชีวิตตะมาเปิ้ม เปิ้มออแม่อุดอ่องอีอีวัดญิม กุนเชื่ออ่องเยซู เอออย่าออผลิกประจงประเกิอนือ ออไหว้สะมาออดี ออผลิกจักโลมจัก พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานอำนาจแก่กุนเชื่ออ่องอีอี ออนุ่มแนวชั่ว และแม่แต่แนวดีๆ ฮูปตี้ 28 คาลัวคริสเตียน คาลัวยื้ออะยางดานของอ่องเยซูแท้ๆ กุนแลประจงแป้งประเกิอ ส่วนประเกิอกะอะย่องแป้งประจง และโกอะตื่ยของอ่องอีอี อะตื่ยอุ่น ประจงประเกิอซอยจัก อะตื่ยอุดก่อนอุ่นแป้งอ่องอีอี คาลัวยื้อแม่เวียกฮ่วมจัก และลืออธิษฐานจากอ่องอีอี ฮึดคาลัวแด่อ่องอีอีป้อญิม ฮูปตี้ 29 เปิ้มจังเจ้า เจ้าก็ออจังเปิ้ม อ่องเยซูอะตื่ยกุนตี้นำอุ่นแป้งสู่ยัก เจ้าแป้งสู่ยักเปิ้มและกุนมาอุ่นกะเป้ง อ่องเยซูกะเยาวเลี้ยง กุนจงมินยัก อะยางนึ่ยตุยัก เปิ้มจอกกะโมยป้อตะอูมฮึดโต แอกุนจงมินยัก นึ่ยกุนละเผา ซุ่มอะลีเปิ้มจังวืนกะมะ เปิ้มลวนซอยกุนจง และจังนำกุนจงตี้ซ่องลงหมอ เปิ้มนุ่มอะหว่านอุดหมอปัวมี อ่องเยซูกะเยาวเออ เจ้าจงแป้งกุนตี้เปิ้มอยากอุดเจ้าซอย เออเออกุนอะละ อย่าแลกุนศาสนาอะยื้อ ฮูปตี้ 30 อ่องเยซูและผู้แอฤทธิ์เดชนึ่ยตุยัก กุนจงนึ่ยฮูปท่วมปะกุมกุยนะออดี เจียวลีเปิ้มตี้นุ่มอ่องเยซู กุนตี้นำอ่องเยซู ออนับถือสะมาออดี เจ้าออสะเลินต่อตี้ อ่องเยซูแอ่ฤทธิ์เดชกัวมารซาตาน กุนเซียพระองค์ อ่องเยซูอย่าเบิ่งแยง อุ่นเจ้าสนะมารยามเจ้าลือต่อพระองค์ ฮูปที่ 40 มูด ไลสะมาออดี แอ่กุนจงมินยัก แอ่สะมาซัวลอนนึ่ยดอดอ สะมาซัวอะลีแอ่แหงดอ จ่อนอะตันมัดออนึ่ย อ่องเยซูปะตื่ยอุดสะมาซัวลุจากกุนจงอะลี และสะมาซัวกะลุกุนจงอะลีตี้กะเยาวอุดกุนตะมัง อ่องเยซูปะตื่ยสะมาซัว สะมาซัวตะมังโกอ่องเยซู อ่องเยซูปะตื่ยสะมาซัวลุจากกุนดอยัก ลังเทียกุนเซียมูจอสะมาซัววืนกวน อุดจื้อตะเออเจ้าแลก่อนพระองค์ สะมาออดีออตินนึ่ยนะมูเจ้า จงอธิษฐานลือฤทธิ์อำนาจจากอ่องเยซู อุดปะตื่ยสะมาลุปะหี่จากชีวิตเจ้า เจ้าจงอธิษฐานนำจัก สะมาออดีปะหี่ตี้ ฮูปที่ป้าห้าน แนวหล่อพระละยิม โดเทียมารซาตาน ก้อยอายวงก่อนของอ่องอีอี นายาอุ่นเจ้าเลิกตี้นำอ่องเยซู มารซาตานอายวงหนุ่มอาวาน ส่งอ้าว แนวพาลี พาลิกปะเกอปะจง เออแนวอาลีนาดี นาอายวงอุ่นเจ้า ปิ้นขิงกองกับอ่องอีอี อาแตนเซออ่องอีอี อุ่นซอยเจ้าจากมารซาตาน เจ้าตะยิมและตี้นำอ่องอีอีตัวยัก ฮูปที่ป้าป้า คันเจ้าแม่บาป คันเจ้าเชื่อแล้ว แม่พาลิกอย่าเกิดอะฮอกึ อ่องเยซูกะเหย่ามิดเลียงอุดตะมัง แอ่พะย่องมินยัก ตี้สะง่ายกะเวินและแม่ซัว บาปเปิ่มกะดอกึ แม่อุดอาวานอะกอมอ่องจ้อนกะเหลี่ยง กะวืดออแอ่แนวอัน เปิ่มกะลายและกุนทอก เปิ่มฮุแม่พาลิกอ่องอีอีกับอ่อง เปิ่มสำนึกพาลิกตัดยิมวืนอะแก่อ่อง อ่องแปงดอ แม่พาลิกอ่องกะอุดอภัย อ่องเยซู เอะทาโซ ลอบยิมจากบาป เปิ่มสำนึกบาป อ่องอีอีอุดอภัย กุนพาลิกลอบยิมจากบาป แอ่ความสุขเนยสวรรค์ ฮูปที่ป้าโป้น ความธนูตู้ติ่ง กุนเซียอ่องอีอี แม่คือยื้อ ยามธนูตู้ติ่ง แนวมูดคือ ลืออธิษฐานอ่องอีอี เซียเอะอ่องอีอี อย่านำตี้แต่แนวดี อ่องอีอีปัวเจ้าติน อ่องอีอีแปงเจ้า และคอยเบิ่งแยงเจ้า อ่องเยซูเนยกับเจ้า และอุ่นเจ้าแอ่แต่ความสุข ฮูปที่ป้าดำ ยามเจิด กุนห่านกุมเนยฮูปอลี ท่วมกะตุ่มสะมานำประเพณี เจ้ากะคือจักต้องแอ่มิดมือ อย่าตี้จากโลกอลีแล้ว เจิดตี้แล้ว อย่าแอ่อะฮอเกิดคือกับเจ้า โกกะเหย่าของอ่องอีอีคือ พระคัมภีร์ กุนเซียอ่องอีอี เจิดแล้ววิญญาณเจ้าอย่าตี้ เนยกับอ่องเยซูเนยสวรรค์ เนยฮูปอลี ขะลัวกับหมู่ที่เซียอ่องเยซู เจาะยิมแต่เปิ่มแอ่ความหวัง อย่าติ่นกะมักกุนเจิดเนยสวรรค์ และคือละ และเจ้าออกสะเลินความเจิด อ่องอีอีเปงเจ้า และซอยเจ้าอุดพ้นบาปตลอดตี้ แต่ส่วนกุนออเซีย เอะยิมโศกเศร้า ออม่านความหวังเนยสวรรค์ เพราะพระคัมภีร์ติ่นเอะแล้ว ซุ่มเปิ่มอย่าตี้นรก และหมู่โทอย่าตี้ยื้อ ฮูปที่ป้าพะลู่ ขะลัวอ่องเยซู หืดต้นโต นำโตเจ้าแอ่หน้าที่ต่างจัก มัดแอ่ตาจะม่อง สู่สายแอ่ตาตะมัง กางแอ่ตากะเหย่า ต้นโตสู่แนว นำโตเจ้า แม่เวียกฮ่วมจัก มิดอันธนูตู้ติ่ง อันอื่นกะตู้ตี้นำจัก อ่องเยซูเอะว่า กุนเซียและมิดส่วนเนยโต อาแตนเอะคริสตจักร อ่องเยซูและออกของโตเจ้า อ่องอีอีแอ่เวียก ອຸ່ນກຸນເຊຍສຸຍັກແມ່ ຄືເທດສະໜາ ອາແຕນ ຊອຍຄົນອື່ນ. ຄັນເນີອໍແມ່ນຳຄົນອື່ນ ກະອະງິດຮອດ ກຸນເຊຍສູ່ກຸນແມ່ວຽກ ຮຶດຂະລົວແມ່ວຽກອອງອີອີ. ຮູບທີ່ 37 ຈົນກວ່າປີ້ນຢະລອບຫຼາຍວືນອີກ. ກຸນເຊຍທຸຍັກແອສ່ວນຮ່ວມໃນການນະມັດສະການອອງອີອີ ອະທິຖານ ອາຮຽນພະຄຳພີ ຮ້ອງເພງສັນລະເສີນ ອຸດສິ່ງຂອງ ເພື່ອໃຊ້ງານຂອງພະອົງຮ່ວມຈັກ. ອອງເຢຊູອາເຕີຍກຸນຕີນຳພະອົງ ອຸດອະງິດຮອດການເຈີດຂອງພະອົງເນີຍຮູເຈົ້າອັນນະ. ກຸນເຊຍອັນຮ່ວມຈັກ ຂະໜົມປັງອັນອຸດອະງິດຮອດປີ້ນ. ອອງເຢຊູເຈີດເນີຍທັງກາງເຂນກະເປີ້ມ. ຫຍູ້ດາກອະງຸ່ນອຸດອະງິດຮອດຕະໝູຂອງພະອົງ ທີ່ສະໂລຍລ້າງບາບອຸດເຈົ້າ. ເຈົ້າສຸຍັກກະແອສ່ວນ ຈົນກວ່າປີ້ນຢະລອບຫຼາຍວືນອີກ. ຮູບທີ່ 38 ອອງເຢຊູຈະສະເດັດລອບວືນອີກເທື່ອ. ອອງເຢຊູສັນຍາເອີ້ມິດມື້ ພະອົງຈະສະເດັດລອບວືນໂລກອີກ. ພະອົງຢະລອບວືນ ເນີຍມື້ສຸຍັກອໍຄາດຄິດ. ຜູ້ເຊຍສຸຍັກເນີຍກັບພະອົງເນີຍສະຫວັນ. ສ່ວນກຸນແມ່ບາບ ອອງອີອີຈະເຈາະພິພາກສາ ລອງໂທດເນີຍນະລົກ. ຄົນເຈີດແລ້ວກະລອບຫຼາຍວືນກະມະພະອົງ. ສ່ວນຄົນທີ່ແອຊີວິດເນີຍ ກະເຈາະຮັບກຶສະຫວັນຕີກະມະພະອົງ. ສ່ວນກຸນແມ່ບາບ ອອງອີອີຈະເຈາະພິພາກສາ ລອງໂທດເນີຍນະລົກ. ເຈົ້າພ້ອມທີ່ຈະກະມະພະອົງແລ້ວບໍ່ ຄັນພະອົງສະເດັດວືນຄຸລີ? ຮູບທີ່ 39 ຊີວິດທີ່ເກີດພະເລີ້ດໍ. ລຳທັງເນີຍຮູບອາລີແອໂປ່ງ ພະເລີ້ຕະກຸດໍ. ຍາມເຈົ້າອາຍ່າງຊີວິດນຳອອງເຢຊູ ພະວິນຍານບໍລິສຸດຂອງອອງອີອີ ອອງອີອີແມ່ອຸດເຈົ້າ ເກີດພະເລີ້ຕະກຸດໍ. ພະຄຳພີປະເຕີຍເຈົ້າເອີ້ ຜົນຂອງພະວິນຍານບໍລິສຸດຂອງອອງອີອີ ຄືຄວາມຮັກ, ຄວາມເປ່ງ, ດີຍິມດໍ, ສັນຕິສຸກ, ຄວາມອອດນຸ້ມ, ຄວາມປານີ, ຄວາມຊື່ສັດ, ຄວາມສຸພາບອ່ອນນ້ອມ, ຄວາມຮູ້ຈັກບັງຄັບເຈົ້າຂອງ. ອອງເຢຊູກະຍາວເອີ້ ຄັນເຈົ້າແລະອາຕຸງອະງຸ່ນ ກຸນສຸຍັກກະແລະງາແລະແໜງ. ອອງເຢຊູເອີ້ ຢາອຸດເນີຢາເນີຍນຳພະເຢຊູ ແອພະເລີ້ດໍ. ແໜງໂຕຍືເຈີດ ເຈາະຕັດວິດປະກຸມກຸຍ. ອອງເຢຊູຢາແມ່ອຸດເຈົ້າແອພະເລີ້ດໍດໍ ເພື່ອແລະກຽດຂອງພະອົງ ແລະວືນຊອຍໝູ່ພວກ. ຮູບທີ່ 40 ແລະພະຍານ. ອອງເຢຊູກະຍາວກັບສາວົກເອີ້ ຈົ່ງລູຕີປະເຕີຍກຸນອຸ່ນຮູ້ເລື່ອງຂອງໂຊ ເນີກະຢາທີ່ເຊື່ອພະອົງຈະລອດຈາກບາບ ພົ້ນຈາກການພິພາກສາ ລອງໂທດ ແລະຄວາມພິນາດຊົ່ວຕະຫຼອດຕີ. ຄັນເນີເຊຍກະຊ່ອຍຄົນອື່ນ ອຸ່ນລອນຍິ້ມ ຂ່າວປະເສີດອາລີ. ພະວິນຍານບໍລິສຸດຂອງອອງອີອີ ຈະປະທານຄວາມກ້າອຸດເຈົ້າສຸຍັກ ໃຊ້ໜັງສືເຫຼັ້ມອາລີ ເພື່ອເຕືອນ ອາເຕີຍຄົນອື່ນ ອຸດລອນຍິ້ມລ້ຽງອອງເຢຊູຕໍ່ຕີ.